Yani haja zol galu be kushum tau, ita der geru kef yani? Ita der taglibu shan kun kwes? No. You will never be allowed to do that. Ma bisibu ita shan tamal kalam da. Wallahi kalam da shalu bara sai. No, no, ma fi kalam shalu bara. The intention bita hukuma bita Juba. Awal haja Nuer katalu fi 2013. Ita zol gaid kalam de. Nuer katalu fi 2013, galu fi inqilab. Nas al kan masiku kulu, those who were put in jail be kalam inqilab da de. Nas al kan sajinu kulu, those of Pagan Amum, those of Oyay Deng Ajak, ma fi zol katalu minum. Lakin muwatan ta Nuer katalu. So don't tell us nonsense. Don't tell us that the kalam de shalu bara fi context sakit. No. Ita galtan. Ita galtan. Alela de ita galtan. Bukura ma ta amal lena lif u doran. Gali, you know, so you know nothing. Ita ma barif ayi haja. Haja zol galu, galu. Olony was not just talking. Olony is representing the bad government. Government al indu history of killing civilian. Olony was talking yesterday, General was talking, he was not talking for him. Olony kan ma gaid kalam kalamu. Olony kan gaid kalam kalam regime fi Juba. U regime de indu tarik. Tarik fi alam de, regime de buktul fi muwatan bitau. Include gabila bita Olony kan katalu kaman. Include gabila bita Olony kan katalu. So ita ma ba amal lena kalam farig da de. Olony kan ma galu de nu ko Olony na, no, no, shut the fuck up. No, no, no. Shut, amshi, amshi, amshi. Ana ma der ta male. Mushkila ma behilu zede. Mushkila behilu kalam al galu, galu. Ma fi zol barjau. And it is bad as they sound from Olony mouth. You know? Haja de wasal fi gidam ta UN. Genocide. Genocide is about to be committed by South Sudan government. Genocide is about to be committed by South Sudan government against one ethnic. U gabal kede Salva Kiir amal kalam de fi 2013. While we speaking now, Nuer bidarabu be tayarat. Nuer gaid idrabu be tayarat. Gabila bitak ma gaid idrabu. De Nuer ya hu gaid idrabu. So lo fi kalam zede, we have to stop it from happening. We have to make the world aware. Lan Olony kan ma gaid kalam sai fi gidam Shuluk. Olony kan ma gaid kalam fi gidam Agwelek. Olony is representing the entire government. Adu bita shaab, de ya hukuma de. Hukuma de amal lehu sanction, arm embargo, ma bibiu silah. Hukuma lele gaid shad silah, gaid biu silah fi WhatsApp. Lana UN ma bisibu bibiu silah, lana silah de buktulu be muwatan. Hukuma de bishil ajat bitau be isum bita dola tani, isum ta Uganda. Tayarat de gaid idrabu nas de tayarat ta Uganda. De ma tayarat ta Junub Sudan. Hukuma de fi mushakil ma alam. So Olony wokit kan gaid kalam umbari, he was not just talking, he was representing a dangerous regime, a regime al buktul jana ma mara. So kalam de ma fiu kidib. But I'm not here to make you believe. Believe on your own. Or don't believe on your own. De durubu bitak. Lakin ana ando toro ko nyine, we will let the world know that haja de ma basal. This genocide will never happen. Now, Olony gal Ala Nil inak ta mushakil. Too many rebellion fi Ala Nil. Dola ma mashi gidam, dola ma mashi wara be kalam Ala Nil. According to Olony. That Ala Nil de, I will put, bedung Ala Nil, bedung liel nyaman Ala Nil be moj ga pek. De kalam bita Olony. Bedung liel nyaman Ala Nil be moj ga pek. Kalam ta Ala Nil de, ana binta minu sene de. Lan Ala Nil de damar dola. Kalam inqilab. Ooh. De ma bagul haja batal le Olony. Lakin Olony ma gabila bitau banadu Shuluk de. Olony ma gabila bitau banadu Shuluk kushumu gowi de. Lo Ala Nil de mahal ta mushakil, uma Ala Nil gaid sabab mushakil le dola. Lo de ma Bahr el Ghazal al gaid fi hukum, al gaid karab dola. Bahr el Ghazal al gaid fi hukum, al buktul fi iyal ta nas. Al gaid arik, al gaid shil buyut ta nas, bidi le gabila tani. Al gaid shil watan ta nas, bidi le gabila tani. If Bahr el Ghazal is not the problem, Bahr el Ghazal is not the problem, but Upper Nile is the problem, then Olony de bukun wen ma gabila bitau? Olony de bukun wen ma gabila bitau? Olony de ma bukun mushkila kaman ma gabila bitau. Lana lele gabila bitau shal silah, ma fi gabila indu silah fi Junub Sudan than Shuluk tribe. Gabila al indu silah ketir fi yadu lele be debabat u baburat, de gabila bita Shuluk. So lo Junub de, nas bita Ala Nil yo gaid karab, mana de Shuluk zatu ma Olony yo gaid karab Junub. Mana de Shuluk zatu ma Olony yo gaid karab Junub. Shuluk marad kam marat? How many times Shuluk rebel? Fi 83, Alfred Akuoch rebel against the government. 1983. Fi 91, 86, 93, Alfred Akuoch marad fi did hukuma, Shulkawi. Fi 86, Lam Akol marad fi did hukuma, Shulkawi. And the list went on. Fi 91, Lam Akol marad fi did SPLA, Shulkawi. في 2013، Pagan Amum، Oyay Deng Ajak ودكتور أدوك نبا مرد في ضد SPLA، شلوك. في 2008، Olony بنفسه، Olony بنفسه مرد في ضد حكومة، ما شلوك؟ يا اخوانا، ما نحن قاعد نتكلم كأي ناس، نحن ناس كبار. قبل نحن ما نتكلم، لازم نفكر أول الكلام ده بأثر مع قبيلة بتاعي، ما بأثر مع قبيلة بتاعي، بأثر مع community بتاعي ولا ما بأثر. Olony مرد في ضد حكومة. It doesn't matter what you say. أنا شال سلاح بكلام Piny Chollo كلام. No, no. إتا مرد. Yes، إتا مرد في ضد حكومة. Gwang Nyekeyo مرد في ضد حكومة. تا مشي قتل Tonawai في Afadang. Tonawai في Afadang. قال عنده مشكلة أراضي بتاعه. Gwang Nyekeyo ال كان مات قريب ده، ال شلوك عمل celebrate ده. ده شنو ال جاب Gwang Nyekeyo؟ What make Gwang Nyekeyo famous في أراضي بتاع شلوك؟ What make Gwang Nyekeyo famous في أراضي بتاع شلوك؟ Because he kill one of Afadang. He kill chief ال بقول ما paramount chief. Paramount chief of Afadang. Gwang Nyekeyo مشي بالليل، مشي دبح paramount chief، زول كبير من community بتاع Afadang، قتلوا بي عياله. قتلوا بي عياله. ووقت طوالي اسم بتاع Gwang Nyekeyo مشي فوق. ده Gwang Nyekeyo، شلوك عمل celebration. Celebration. والله Gwang Nyekeyo عمل حاجة كويس. ده انقلاب داك ده. الليلة ده شلوك عنده more than، أننا قبيلة شلوك عندنا more than 100,000 جيش بسلاح في يدين بتاعهم. في دولة، قبيلة عنده more than 100,000 سلاح. بدبابات، طيارة يو ما في بس، دبابات، بابورات. بابورات عندنا ذاته سلفاكير ما عنده. بابورات عندنا الليلة ده حكومة بتاع جنوب ما عنده. كله كله. بابورات بتاع جيش عندنا الليلة South Sudan government doesn't have. ده شلوك عنده. إلا سلاح الكتير ودبابات ده، معناه أننا ناس بتاع مشاكل كده. لو نشيل كلام بتاع Olony، لو ده حقيقة، معناه أننا شلوك ده، أننا يو ناس بتاع مشاكل. ده ما جنوب السودان كله، ده ما أعالي النيل كله. ده أننا شلوك يو ناس بتاع مشاكل. ده أننا شلوك يو ما داير دولة يمشي قدام. سياسيين الليلة القاعد عمل إزعاج كلهم، دكتور أدوك نبا، Lam Akol، Oyay Deng Ajak، Pagan Amum، if إتا تشيك في سوشيال ميديا، منو في سوشيال ميديا، دكتور كون مالا، أننا شلوك. أننا شلوك. بدل نكون مشكلة ده في راس جنوبيين كله، ده أعالي النيل يو قاعد خرب. No, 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 no. We have to look. يسوع قال شنو؟ ما يسوع قال حاجة كويس. ما يسوع قال حاجة كويس. Bible قال حاجة كويس. That's ما تعاين بتاع زول تاني. قبل إنت ما قاعد تعاين، ما قاعد، إنت شيل القش الفي عينك أول داك ده عشان تتكلم بكلام بتاع نوير. شيل قش الفي عينك أول ده عشان تتكلم بكلام بتاع نوير. ده نوير قاعد يخرب بلد. كدي شوف نفسك أول إنت منو. Look at yourself، إنت منو، إنت شلوك ده. لو يسوع جاء الليلة قال يا شلوك، رفع يدك فوق، لو إنت ما عمل إجرام في جنوب السودان، إنت ما قتل ناس، شلوك برفع يده؟ No. ليه؟ لأن قتلنا ناس، قتلنا ناس. لكن I have a good news for you. قتلنا ناس عشان مو أننا مجرمين زي Olony قالوا داك ده. قتلنا ناس لأن أراضي بتاعنا شالوا. سبب أننا ما جيب سلاح الكتير داك ده عشان حكومة داك عمل مشكلة لنا. حكومة Olony قاعد يتكلم في قدام مبارك، representing that government داك ده. حكومة داك يو قتل شعب بتاعنا في محلات كتار، في عطار، في أناك ديار، عشان نشيل سلاح. سلاح ده، ده self defense. سلاح ده، ده self defense. لو كان ما قتلوا شلوك، شلوك كان ما بيشيل سلاح. لو كان ما قتلوا شلوك، شلوك كان ما بكون عنده حاجة ده. كويس، why do we think أننا شلوك ده عندنا حق نعمل دفاع لأراضي بتاعنا ونوير ما عنده حق؟ نوير ما عنده حق يدافع عن نفسه. Why? Why do we, why, why? وانا ليه أننا شلوك بفكر ده؟ That's نوير ما عنده حق يدافع عن نفسه في ضد الحكومة ده. لكن عندنا حق أننا شلوك عشان نشيل سلاح كتير ده. سلاح عندنا ده نوير ما عنده. سلاح عندنا ده نوير ما عنده. سلاح عندنا ده مواطن بتاع دينكا ما عنده. سلاح، ما في قبيلة في جنوب السودان عنده سلاح عندنا ده. So why do we think that is okay for Chollo to be armed from teeth to toe? لأن أراضي بتاعه شالوا، Piny Chollo, Piny Chollo, Piny Chollo, Piny Chollo. ونقلب ده، أننا ماشي نقتل ناس بكلام حق بتاعهم. ناس ال عنده مشكلة زي أننا. ناس ال عنده مشكلة زي أننا. نوير، وقت 2013 مشاكل حصل داك ده، كان حكومة كان بقبض ناس ال قبضوا ده كله، ناس Oyay Deng Ajak، ناس Pagan Amum، كان بضربوا. أومن يسيب مواطن بتاع نوير. لأن مواطن بتاع نوير ما عنده ذنب. لو ده كلام support، ده أي زول عنده support بتاعه. أي زول عنده support بتاعه. You cannot kill people because of كلام support. لو 2013، in 2013, if the government went after criminal، ناس Pagan Amum، ناس Majak Agot، ناس Nyandeng Garang، ناس Riek Machar، ناس منو، and he jail ناس Pagan Amum، وضرب أومن، ضرب Oyay، ضرب Pagan Amum، ضرب Majak Agot، ضرب Nyandeng Garang، ناس ده سجنوا كله، ناس دكتور أدوك نبا ده ده، كان ما في، ناس Riek Machar، كان ما في زول عنده مشكلة، ناس Lol Gatkuoth، ناس منو، كان ما في زول بخش في مشاكل ده ده. كان جنوب كويس الليلة. لكن but حكومة بتاع دينكا مشي خلى سياسيين ديل كلهم. عشان تعرف دينكا عنده مشكلة مع نوير. خلى سياسيين ديل كله، and he went after نوير، مواطن بتاع نوير. Katal muwatan ta Nuer fi Juba barau kede, azalu fi nus nas. Asa ita Shulkawi, what do you think Nuer bi amal, Nuer bi amal shinu fi kalam zai de? Of course, Nuer will respond. Nuer amal respond, mashi Ala Nil, katal nas. Nuer mashi Ala Nil, katal nas. Nas da katalu kulu de, nas da gaid fi idara ta hukuma. De masuliya ta hukuma ashan yamal difa le shab bitau. Lanu hukuma katal muwatan bitau fi Juba, Nuer mashi mal indu guwa fiu u katal nas hinak. So you cannot blame Nuer, that Nuer ya uwo mushkila, ita ma bi amal blame le hukuma. Hukuma ya uwo mushkila. Hukuma al baktul fi muwatan bitau. Hukuma Shuluk gaid amal difa le uwo alele, hukuma intaha min Shuluk. Hukuma de intaha min Shuluk. Oh, Nuer katal Shuluk, Nuer amal shunu. Riek Machar ma gaid fi sijin alele be kalam de. Kalam Olony galu de, ma Riek Machar sijinu be kalam de. Where is Riek Machar today? Riek Machar gaid fi sijin, that Riek Machar katal nas. So lo Riek Machar baktul be sijinu be kalam uwo katal nas, why anona, we think anona Shuluk, zol bitana be kalam zai de, u nas gaid kalam zai de sijinu? Why? Ala Nil de ma mushkila. Upper Nile is not a problem. Mushkila de leadership bita Bahr el Ghazal. Mushkila de leadership bita Bahr el Ghazal. Leadership bita Awan Chan. Leadership bita Gogrial. De leadership waskan. De leadership ma bi kili nas gaid mal wahid. U lo leadership ma shalu bara, leadership de, lo ma geru, bita Awan Chan de, bita Gogrial da de, Junub ma balga salam. Junub ma balga salam. And that the worst case scenario min leadership da de, that leadership de bi shakil ita ma mara bitak. Shuf kan uwo min kede Olony fiu. Just kalam Olony galu. Kalam Olony galu. Let's talk about what Olony galu. Olony gal, ana kalam de ma gaid ta jesh. Gaid ta jesh u Denkawi. Ana kalam de, kalam de ma gaid ta jesh, da anona mashi wa anona ma bi sib ai haja. Ma gaid bita jesh kan bi gul la, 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 Olony, no. Anona ma baktul muwatan bitana. Anona imaya ta muwatan bitana. Anona ma gaid shakil ma muwatan bita Nuer. Anona gaid shakil ma SPLA-IO. Olony, ai, lo ita mashi be kalam zai de, ita barja Juba wa ana bi jib zol tani. Ma kan bi gul le Olony gaid ta jesh, lo kan de ma mashru ta Denka, it's not a mission ta Denka. Olony ma kan gaid gul le Junubin something al duzu. Awal haja SPLA-IO ja bara, and SPLA-IO advise muwatan bita Nuer, that's kam da ke jang tila duwar shala kayal. Yen ni kon ke ji SPLA, anona gaid shakil ma SPLA. So Nuer ma ta shil bagar ta zol, ma ta shil ganam bita zol, ma ta shil ai haja bita zol. De kalam bita SPLA-IO, kalam de kulu katabu fi news kulu, headline kulu. Shukul, mal al nas gaid amal mobilize alele da aradh bita Denka. Nuer gaid fi Pajut, aradh bita Denka. Olony gaid fi Bor, aradh bita Denka. Ma fi haja ta muwatan ta Denka shalu kede. Nuer mashi masuk mal da, SPLA-IO masuk mal da. They did not loot, they did not take anything. Le? Lanu umon indu gararat, anona gaid shakil ma hukuma, anona ma gaid shakil ma muwatan ta Junub. So, umon ma hukuma ya gaid kalam de, de rebel. Lo fi zol buktul zol sakit, de rebel. Lakin rebel akhud masuliya bitau. Le hukuma ma ba akhud masuliya bitau? Le hukuma ikalam zede? Wa yau kalam al jab mushkila le fi gidam alam kulu. That's America will speak tomorrow about that. US Department, US Department ma al bidi sanction bikalam bukura. UN bugul haja. Lana de genocide. Genocide planned by Denka. Denka yau amul kalam de. That's why Paul Nang ma gal le Olony, la Olony, anona ma gaid shakal ma muwatin bita Nuer. Anona jesh, anona ma buktul muwatin. Anona ma buktul muwatin khalis. So Olony, lo indek fikra zede, da ita mashi tuktul muwatin, min yom al-lele le gidam, ana barja de fi Juba, wa mal bitak bikun zol tani fogu. Lakin Paul Nang wada le okay. Lana yau haja Denka deru. La, Denka deru, lakin Denka ma deru amul bi nafsu. De zol tani bi amul le Denka. Someone will do it for Denka. Wa de yau siyasa ta Denka, people been warned that you know nothing about this gabila banadu Denka de. Gabila banadu Denka is more dangerous than you think. Gabila banadu Denka de is more dangerous than you think. Gabila de criminal. But they will not commit crime in the name of Denka. Bi lizu le zol tani. Lo bidik gurush, bidik gurush. Lo bidik bet, bidik bet. Ashan ta amul shukul bitam de. Shukul bitam lo waskan de, ita bi amul lem. Ita bi amul shukul bitam waskan de, ita bi amul lem, wa bukura Denka barfa yadenu. Tomorrow, they will just raise their hand. La, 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 Monjang aleutin. De asa umon gaid fi social media. Wallahi, ya, Olony ma bikalam zede. Olony de dabit bita dola, le ikalam zede? Umon yau amul muamara de. Lana Olony gal ana, ma you have to be wise. Olony gal ana kalam da ma gaid ta jesh. Denkawi banadu Paul Nang. That's ana mashi nuktul nas. Ana ma basib jidada. Ana ma basib bagar. Ana ma basib kadis. Ana ma basib leben da jana. Wallahi wa gwal sakit de, agwek. Ana lagitu da fiji. Wa Paul Nang ma gal ay haja. Ita barif tawali de kalam ta Denka. De kalam ta Denka. Lakin Denka ma bi amalu. Fi example ketir, hajat ketir amalu bi isum ta Denka. Kan fi video fi Bentiu. Zol gad aregu. Kan fi video fi Bentiu zol gad aregu zede. De munu aregu zol dak? De ma Nuer yau aregu. Aregu bita alama ta Denka. Ashan isharbagu Nuer bas barau. Wa mushkila de fadal fi yad ta Nuer. Nuer shakal barau bi kalam dak de. Denka yau amul kalam de. Wa Denka raja nafsu wara bara wa kala Nuer. Lana awal haja, fi haja Denka gad kobe fi Junub Sudan. We talk about gal Junub indu 64 gabel. De kidib. Junub ma indu 64 gabel. Junub indu talata gabel. Junub, according to Denka, according to Denka, Junub indu talata gabel. Junub indu talata gabel bas. Gabila Denka, gabila Nuer, gabila Shuluk. Adu bita Denka, de Shuluk wa Nuer. Al basib Denka ma yakam nas bi 100 sana, de Shuluk wa Nuer. So, guwat bita Shuluk ma Nuer fi mahal wahid de dangerous le istimrar ta Denka. Asmau kalam de. Guwat bita Shuluk ma Nuer fi mahal wahid is so dangerous le istimrar ta Denka. So, lazim Shuluk ma Nuer ishakalu. Shuluk ma Nuer ishakalu. Talga nas al gaidin fi amaliyat kulum, nas al gaidin fi amaliyat kulum fi tijah ta Panuru da awlad ta Nuer. Fi Bentiu awlad ta Nuer. Fi Bura lele da awlad ta Nuer ma Shuluk. De shakal ta Shuluk kede, guwa ta Shuluk de shilu bara ma guwa ta Nuer. Isaddamu uman, ijidau uman fi nar zede lele uman mashi. Jesh de mashi, jesh bita Shuluk de ma jesh bita Nuer de mashi bidun jisma. Bidun akil, bidun moya, bidun ay haja. Galu uman indu dola, naamal difa le dola bitana, naamal difa le dola bitana. We must protect our sovereignty. We must protect our sovereignty. We must protect our flags. De kalam bita Denka. Lakin ukitu shuf jesh bita Denka al banadu Tiger de, labis min fok le tet, labis kamsa. But jadid, kaki jadid, silah jadid, debaba tu, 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 debaba de ma gad shakal. De bita bas, bita show bas. Denka iji de bi debaba tu, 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 tu. Awura de awran ko bi balo, ye, ye, gerin de ajudom. Lakin mahal fiu usla nare, da awlad ta Shuluk. Awlad ta Agwelek, awlad ta Nuer, bita hukuma mashi bidun jisma. Yau gad fi front line. Le? Lana de plan wahid bita Denka, guwa bita Shuluk bita Nuer, ikalazu, ikalazu, ishilu uman fi ay mahal fiu shakala. Baden lo uman biga kalas, uman biga tabanin kalas, Shuluk ma Nuer biga tabanin, kalas, karahiya bafdal fi nus Nuer ma Shuluk. Shuluk kede ma Nuer, muhabba al kan fi bainum, the love that been Shuluk ma Nuer from the creation. Min ma Allah khalak nas, gabila garib ma Shuluk de Nuer. Gabila garib ma Nuer de Shuluk. Ma fi mahal ta balga Nuer bidun Shuluk. Ma fi mahal ta balga Shuluk bidun Nuer. Hajat ta Shuluk kulu. Alel de bishuf Lam Akol mashi ma Nuer. Riek Machar mashi ma Shuluk. Inen wali kulu fi Malakal de Shuluk. Ubu dok ma Ukuj. Olony ini mashi ma Mabor Dhol ma Banymun. It doesn't matter what you do. Ita ma baksum. Dutoro ko ini mashi ma Nuer fi social media. Ita ma baksum Nuer ma Shuluk. Lakin Denka shagal, shagal ashan mahaba de ikarabu. U bakarabu kef? Bakarabu be many way. Either isharbagu Shuluk ma Nuer, or ijibu shakal fi mahal tani Shuluk ma Nuer ikutu fiu. Baden lo guwa de inta, gabila wahid biga taban kalas, bafdal gabila wahid ma Denka. Ye wokit dak, gabila dak biga taban kalas, Denka de sukan bitau ketir, gabila dak uman basamaru kede. Mushruwa bita Denka bita 100 sana da gulafen. Da ma 100 sana barau. Denka bakam Junub Sudan 1000 sana. De yau jama nas al banadu Jieng Council of Elders. Munu, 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 de uman kulu. For example, jesh bita Shuluk, wallahi al shalu Shuluk fiu de, shalu Olony fiu de, wallahi narif Olony shukul bitau fi shunu fi jesh. Olony ma indu alaga ma amaliyat kulu kulu. Mahal Olony gaid fiu de ma mahal ta Olony. Olony de zol bita mobilization and disarmament. Disarmament de shunu? De jere silah. Lo fi shukul ta Olony de shukul ta police. Olony bamshi ma police. For example, Rumbek indu silah ketir. Rumbek is fighting throughout the year. Cow, killing, ganam, ma fi haja zol ma buktulu fi Rumbek. Kalam bit buktulu zol. Kalam ganam buktulu zol. Kalam bagar buktulu zol. So, lo fi hukuma kwes, hukuma bugul ya akhwana, Rumbek de become more dangerous le muwatan ta Rumbek. So, Rumbek must be disarmed. Lazim ijerru silah fi yed ta shabab ta Rumbek. Illa police mashi hinak. Police mashi hinak de, ashan silah bita police de silah daif. Very cheap gun, Kalashnikov. Ma yau Kalashnikov indu shabab ta Rumbek. So, shabab ta Rumbek will not listen le kalam ta police. Dan Olony ma amalew tawali, Olony al indu dababat bita disarmament. Tawali yau backup. General Olony ai, Salva Kiir ai, rais bitana, malesh. Anona police de, anona ma bigder shukul bitana. Le? Lana shabab de indu silah ketir. Indu PKM. Police ma indu PKM. Indu PKM machine gun. Police ma indu PKM. So, anona dairin dama min jesh, min mobilization u disarmament. Tawali Olony, Salva Kiir ba amal talimat le gaid bita jesh, Olony kede yamshi said police fi mahal dak. Tawali Agwelek be shilu tawali. Zai shalu uman yom dak fi Tonj. Le shalu uman fi Tonj u ma fi zol neng neng? Lana de yau shukul bita uman. Lakin ashan Olony alela yakun fi mahal ta amaliyat, de ma shukul bitau. De Denka yau jabu bas. Lana Denka ma bi shakal. Denka de kalas guwa bita Shuluk u guwa ta Nuer. Mahal Olony gaid fiu de ma mahal bitau. Olony ma gaid ta amaliyat. Olony ma gaid ta jesh. Olony ma wazir difa. Gaid ta jesh u Denkawi. Gaid amaliyat ta SPLA kulu u Denkawi. Wazir difa u Denkawi. Wenu uman, wenu uman talata de? Wenu uman? De yau nas gaid shakal ma nas de. These are the people fighting people, fighting SPLA-IO. Wenu gaid bita jesh, Paul Nang? Le ma fi Bor? Le raja Juba? Wenu wazir difa? Wenu bita amaliyat? Olony jabu fi mahal tani, shukul ma shukul bitau salamu lew. Ashan kalam Olony galu kulu fi video de, Olony gal shunu? Olony was complaining that jesh bitai de ma indu tayin. Jesh bitai de ma indu boot. Jesh bitai de ma indu arabat. Jesh bitai de ma indu silah kebir. U gal namshi nishakal. Lo hukuma ma bi jib lena silah kebir, lo hukuma ma bi jib boot bita jesh bitai, lo hukuma ma bi jib dababat, ma bi jib arabat, anona bafdal wara, anona ma bamshi. Nas al indu dababat, Denka de, Tiger de, uman yamshi gidam. Le Denka ma jab video de kulu? Denka shal mahal sagar bas, Olony gal, wallahi anona buktul nas kulum. Mahal jabu ashan isharbaku Shuluk ma Nuer asasan. Mahal barau shalu bas ashan isharbaku Shuluk ma Nuer. Lana kalam de tala min wahid min Shulkawi, dabit min Shuluk, Nuer yagul aywa, duŋ Tɛt ca thuɔk. Lan nɛy kɔn nɛy ti naath kam da Jaaŋ thilɛ malej, ba Tɛt choro jiek la maras finu sini de. Bene duŋ Jaaŋni liel nyaman pal, an duŋ Tɛt, bene liel nyaman Tɛt moc kɛ pek. Duŋ liel nyaman Tɛt, bene moc kɛ pek. Duŋ Jaaŋni, bene pal Salva Kiir, bene jiek yiöw. De yau siasa bas. Belugu da Shuluk. Aywa. Koba, koba, Olony yan, Olony fa du Jang. Mana Chol ya da mishkila ka wan. Wan ba Nua. Mishkila mi Jang de chika yuom ya. Ka wi kob Chol log yi, gina kal Chol ba kob ling gina ya na kinyola benda de. Wun ba chungu ling mi Jang da ro yura ba den. Ka Chol ba maras ne wa ke yigin. Nuer baji min Khartoum ini. Nuer baji fi ay mulaf. U kidi dafak fi aradi ta Shuluk. Agwelek bitana de ma fi zol bafdal. Ma fi zol bafdal. U Denka ma basada anona. Yala de ngolo kalata ma mida gweja shagi yok. Mida gweja shagi tuom nim. De yau siasa bita Denka bas. De yau siasa bita Denka, u sajmanin kutar min Shuluk ma baruf kalam de. Uman ja fi media bas gal, media, no, no, penye kang mi, no, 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 shut the fuck up. You know nothing about ajat de. Ajat de danger, de aja buktul gabila kulu. Yom da bas de me kwen tuni oja. Shakal ma Agwelek shal aktar min 300. 300 yal ta Shuluk. Ma fi jena ta Olony shalu. Ma fi jena ta King shalu. Ma fi jena bitai shalu. Yal bitai sa de. Bibiana bit bitai. Bibiana bit bitai ma bit kawaja, gad fi jama. Mashi jama fi yom, gad fi jama. She study to become a scientist bita animal. Murtah, ana biu lo arabiya, indu ajat kulu. Ukut bitau sagar de will graduate fi high school next year. Walad ta Olony al kabir gad fi Rwanda fi school. Rwanda, gad study. Yal ta King kulu gad fi mudaris. Lakin yal ta masakin al buktul, uman gad wen? Yal ta masakin uman gad wen? Niji nikalam kalam faris, agad gal kalam de kalam kwes. De shunu kwes fi mahal de? Gad sidamu anona ma gabila ma mishkila bitana. Nuer mishkila bitana. Kan shilna silah ba kalam ta Nuer. Kan shilna silah ba kalam ta Nuer. Wa Chol wa kabu tuji gaba kom Nua. Jang nu bera wad mier moge. Ango man wa nyag Jang. Le anona ma bi shakal Denka, Denka al gad fi aradi bitana de? Le ni shakal nas mazlumin? Hata nas baji bara. Ma Nuer katal nas gabal kede. Nuer katal, ita ma katalta Nuer. Ita ma katalta Nuer. Ita ma katalta Nuer. Mishkila de, mishkila ta Denka wa Nuer. De shunu bijib Shuluk fogo? Ita der aja de yakun ben Shuluk u Nuer. Kalas nas baskut. Nas baskut, aja de yakun ben Shuluk u Nuer, intu shuf Shuluk de bamshi wen. De ma Shuluk al kore yom da de, wallahi won nege ga buruj, won nege ga didiang, Nua sha wa tam lam sha loke nga benda de, u banya Nua ma noga na bi bas. Nua ma na gogo mupulai de, kalongo tonga lo iknal. 300,000, kit fwa de shingen. Ga kala Gar, ga kala Lwak, ga kala kaine. Gana ba talata wale fi Malakal. Ga yega jaka kwanya yigan. Gana ba talata wale. Malakal gana ba wale. Bentiu gana ba wale. Jonglei gana ba wale. Liny mene ka goga liny Chol ga Nuaya ka wakala gin. Ka wakala gin. Liny ma fat liny mie. Kwanya ye. Iwa chonga bul bas. Wala ya. Kwa ba kwa ba Olony nge fat, nge ba kwa ma da. Kwa anga da yigan. Anga da yigan a liny ya shik goga sulum Olony. Liny fat liny mie kun. Liny ya ye Olony, liny nua ye Olony, liny ya ba ye Jang. As I always speaking, Denka Bor uman ma bi shakal. Denka Bor gad fi live video kulu encouraging their people not to fight. Denka Bor gad fi live video encouraging their people not to fight. Utum shaf Makuei bas gad kalam. Utum shaf Kuol Manyang gad kalam, ma Kuol Manyang jai min Bor. Wilaya al Olony mashi amal difa de, Kuol Manyang jai min Bor. De advisor to Salva Kiir. Makuei Lueth, de yau ma su gidar ta ganun fi Junub. Nyandeng Garang, de naib rais. Anina Shuluk ginda na Shuluk al bashil anina na dafa Bor de shunu? De ma wilaya batana. Kolong orok barai. Orok kolong, kolong fati joga chi gini muda sa de kene kobo la ling wa doga shat. Ango lu ye, what do we have to defend that government? Lo de salam batana al amalu da de, salam da se bal da de, muwatin batana lisa gad fi UNMISS, gad fi mukayamat. Kalam Denka de. Denka Padang lisa gad fi aradi batana. Chol Thon lisa gad fi aradi batana. Wazir difa. Chol Thon indu guwat ta petrol. Ma fi zol shalu. Abu Shok al katir fi Ala Nil. Abu Shok. Chol Thon yau ma lingu shala. Chol Thon yau wazir difa. Jesh al kan katal Shuluk de, al shal aradi ta Shuluk al gad fi Malakal de, ma fi tariba shalu. Guwat ta petrol fi Melut al gad fi wene ma fi zol wahid shalu. Abu Shok fi dakal Malakal ma fi zol wahid shalu, u Chol Thon yau wazir difa. Ila nahnu Shuluk na wa amil lana deploy fi Bor, ma de ma wilaya batana. Lo de shakal bita SPLM, ma nahnu deru nshuf iyal ta Padang bi shakal da kaman. Lo de gabila, uman gabila. Denka Bor ma Denka Padang ma uman akwan. Lo fi zol basad Denka Bor, de Denka Padang yau basadu. Lakin lo Denka Padang ma bi shilu, de jesh bita Agwelek yau gad shilu barau. U Denka Padang gad fi biyutu bi silah bitau. U bukra, ka umu liny mene nyak, Jang ya dog ye. Lana liny mene nyak ya 2013. Olony nyak fi 2010. Ma wa ko bai tarik ma mu shuf kalas. Gadin kalam fi something that already happened. Tarik de shunu? Tarik ma de haja al hasal umbari. De yau bukun tarik bita lela de. Haja al ma hasal da de, da we cannot talk about it. Lana we don't know yet. Lakin fi haja hasal. Shuluk katalu, mashina gaba. We rebel. Shilna silah. Shakalna. Salva Kiir gam jari lena. La, wallahi inta taal, fi 2010. Wallahi inta taal namal salam, ashan aradi bitak yarjau. Wa nahnu mashin wen, nahnu mashin referendum fi 2011. Olony ma gal la. U kida Olony wasal, Denka gal shunu? Malaak Ayuen gal jesh de ma bi shilu, awal yamul tanzim bitau. U kalam bita aradi bi kalam baden. Olony gal shunu? Olony gal la, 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 jesh de, jesh bita Binchal. I don't trust you motherfuckers. I don't trust you. Hukuma ta Denka de, I don't trust you. Kalam ta Shuluk yau ba kalam awal, kalam ta aradi Shuluk. Tanzim ta jesh de bamalu baden. Kalas Denka sakat. Olony mashi Juba. Gad Olony fi Juba, ragau da bi shunu, sajinu fi Juba. Sijin de shunu, ma ita ma bugum. Olony gad fi Juba bas. Biga kede. Olony biga taban, zai ragad fi mustashfa fi Juba. Nafsiyat wa jade. Salam ma amalu. Kalam salam al nadu be yau de ma amalu. Wa fi Shuluk shagalin, siyasi de nas Lam de, gadin shagalin fi did bitau. Nas NDM de. Itum shafu Mubarak kulu kalam kalam da de. Nas al jabha tawal, nas Muje fi London, nas SPLA-DC, nas NDM. Hada bita Agwelek. Hada bita Agwelek. Yau uman gal tawal, Olony de bi jadaw te, de mun bi jadaw Olony te, de zol kadab sakat. De Shuluk de, muaradin del. Badal uman agif ma Olony, uman der bi Olony bara fi Juba. Yala Olony gadu tet kede, ata ma Denka mashi katal Nuer. Fi 2013. When Denka look around, lo uman ma bigder shakla ta Nuer, lan yom al giyama, Denka ma bigder shakla ta Nuer fi Junub. Lo sibu shakal le Denka u Nuer, bukra hukuma dak Nuer bi shilu. Bi shilu yom wahid. Aradi bita Denka de Nuer bi shilu kulu. Denka de nas ta kashum sakat. So Denka shafu zede, uman katal muwatin bita Nuer, u Nuer biga zalan, u Nuer mashi Ala Nil, Nuer bi shil Ala Nil kulu, u Nuer shal Ala Nil kulu. Mahal al ma shalu fi Ala Nil bas, de mahal fi Nuerawi, al banadu Stephen Buay, de Renk. Renk barau bas, Stephen Buay Nuerawi sadamu ma akwanu, de yau ma shalu, lakin bagi mahal del shalu kulu. Salva Kiir gam jari le Olony, Olony ai, wallahi Shuluk katalu fi Malakal, shala nagi Nuer, witu mashi na tam jide sa Shuluk. Shala nagi Nuer, lo ita kan ma katal ta Nuer fi Juba, Shuluk kan baktulu? Ma Shuluk de kan katalu fi musuliya bitak. Le namshi nadafa nas del? U de ita yau hukuma bitam. Olany mashi, Olany mashi na de, bas Rabbuna bas yau gal le, ita ma umut yau de. Talga Nuer darabu be mushkila ta Salva Kiir. Olany garib imut. Shakla ta Malakal barau de shal aktar min 300 dubat bita Agwelek. Shakla bita ala fadi sakat. Ala fadi sakat. Denka mafi. Denka al katal nas fi Juba mafi. Denka Fadang mafi to defend Malakal. Adu bitana asli. Agwelek shakal, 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 kede de Nuer de shalu bara kulu. Wakit fadal Olany ma uman, badal uman iji yagul le Olany thank you, mafi. Amalu hagara le Olany fi Malakal. Sharbagu ma kun foj. Sharbagu ma wali. U araz ta Olany gaid wagafu. Tahdid gad amalu. Ata Olany ja bara, ma sajmanin gad kalam ale, le uman ma barifin giza bita Shola ma nas del. Awal lejin bita Shuluk gad amal difa le kalam ta Olany ale, le utum ma barifin giza bita Shuluk ma Olany. Awal haja, aku Olany de Denka yau katalu. Nimir nen, abu Olany de Denka yau katalu. Anana tani ya de, anana barif giza de tamam. Ma indana giza kwes ma nas del. Aku Olany de Denka yau katalu. Abu Olany de Denka yau katalu. Abu Olany kan katalu gad khuruj bas. Denka katalu. U Denka indu, they will try, dakal Olany fi sijin, or Olany yaktulu. Asa ashan sijin Olany uman ma badu lana mening nas. Lakin Olany ba sharbagu ma Nuer, de yau giza al fi. Amalu mushakil le Olany. Nas, we become so surprised. Dinka, you should be clapping for us that we liberated you from Nuer. Nuer utum katalu fi Juba, utum ma bigdar shakal ta Nuer. Asa Nuer biga mafi tani, le utum gaid amalu mushakil le Olany? Badal tajib gurush, u tajib ajat kwes le Shuluk, u tajib araz ta Shuluk, u tagul le Shuluk congratulations, ita amal shugul nadif, mafi. Uman lisa gaid koaf min guwa bita Shuluk de, uman ma der Shuluk yakun indu guwa. Olany amalu mushakil, Olany gal Olany bamarit. Olany mashi wagif fi gidam Aku min Jurshol, al kan masik gaid amaliyat fi Malakal. Gal ya kwana ai, zol al gaid yafrij le mushakil yom marit, wala zol al gaid yafrij mushakil yom marit? De munu gaid yafrij mushakil de? Denga. Le, de kuta bita Denga kulu. Ashan Olany yatarad, Olany ma yalga arad bitau tani, yataradu fi gaba. To the point, Olany mashi uman bara, ajat ta Shola bera ma bungin mara jog nut. Katalu Buogi zatu. Wakit katalu Buogi, badal Denga mashi sijin zol al katal Buogi, mujrim al katal Buogi, nimra nen ta Olany, der sijin Olany. Olany nadu fi Juba, iji sijinu. Ya Olany galu tiya mega fi le, bidung jang ni liel ni man moj ke pek. Bidung jang ni liel ni man moj ke pek. And this is why Olany darab Malakal, shakil, tarad dinum, u mashi amal alliance ma Riek. Hagara bita Denga. Trying to eliminate power bita Shola. Utum sajmanin ta Shuluk al gaid kalam fi media de, utum ma barif giza de. Giza bita Denga de. Anana mashi Denga de lahad miten? De Rabbuna yo kalak anana fi Junub, de ma Denga? Anana bas Denga de lahad miten? Nuer ja wagif maana ketir ashan nishakil Denga, anana aba nishakil Denga. Lakin lo Denga jai nishakil Nuer, anana bijiri fi shakal tawali. U shakal ta Nuer ma shakal sakit ba kalamu zede. De shakal bishil yal ta nas. Yom da de King jera, King jera lahad, u de Nuer bisi de ja. King jera lahad fi Juba, wagif fi gidam Denga, gal ras bitai Nuer der shilu. Lakin ma shalu ras, u ras bita yal ta Shuluk shalu. Utum der Nuer yishil ras yal ta Shuluk tani? Le utum ma bidi credit le Doctor Okuny al shagal lel u nahar ashan Shuluk ma yishakalu ma Nuer? Le sajmanin ma bidi credit? Le ita gaid shaja kalam sakit al buktul Shuluk, al buktul Shuluk bukra? Ma King jera, King jera kala Fashoda. U mashi gadam yo haja Denga deru. Mashi wagif gadam ta Denga, nasa da u King. Jabu to protect head of children and women. Ma jabu sakit, jabu ashan yaras rus nas. Yal sukar u nuswan ta Shuluk. Lakin jera, Denga gal le u kalam zede, ashan yishuf de Nuer yo mashila. Wallahi ras bitai kan der shilu. Lakin rasu ma shalu. Ras yal sukar. Denga mashi hami rasu. Lakin Shuluk yal, ras yal ta Shuluk shalu. Kam nuswan dabau, Nuer dabau? Kam nuswan Nuer dabau? Kam yal al mat fi bar fi Abroj? Kam yal al mat fi bar fi Abroj? Alela de Olany gal lena de kam Shuluk al mat fi shakal de kulu, shakal ta Nuer u Shuluk? De kam nuswan mashi alela bidun yal? Bara min Makuain tu shalu aktar min 300 wala 400. Olany gal lena alela de yal le bijibu miten? Siyasin al gaid kalam alela, siyasin del ma fi dud ta Olany kulu. Adad ta Shuluk mat. Nuer ma gaid kalam, la, Nuer katalu de, Nuer katalu, Olony katal Nuer. Nuer katalu fi Jazir de, Nuer katalu fi Tunja, Nuer katalu fi Diel, Nuer katalu fi mal del kulu, anona kan gaidin akwan. Nuer kan katalu fi Magenes, dubat bita Nuer al mat fi Magenes. Dubat bita Shuluk al mat fi Magenes. Be siyasa bita Denga. In the end, anana kulu, nas bitana kulu lisa gaid fi sijin. Muwatin ta Nuer lisa gaid fi sijin al banaru UNMISS, fi Bentiu, fi Juba, fi Malakal. Muwatin ta Nuer lisa gaid fi sijin, fi UNMISS, fi Malakal. U Denga yom da gaid lab lungara hana laga sajmanin. Kalam de yo de kararu asa. Kalam de kararu fi 2022. Shakal anana shakal ma Nuer fi 2022 de. Da ana barai yo gaid shakal ma Nuer de. Ana yo barif shakal de. Media bita Nuer kulu ana barai bas yo gaid shakal, ma fi Shulkawi tani fi mal tani. Parom inak dinu tala shakal kul ma yom. De kam awlad ta Shuluk al mat fi yad ta Nuer? De kam awlad ta Nuer al mat fi yad ta Nuer? Awlad ta Shuluk al mat fi yad ta Nuer, awlad ta Nuer al mat fi yad ta Shuluk? In the end, nafsu, ma fi haja hasal. Nas bitana lisa gaid fi UNMISS, Nuer lisa gaid fi UNMISS, Shuluk lisa gaid fi UNMISS. Badal nilim fi mal wahid nishakal ma Denga de, lanu adu bita Nuer de Denga. Adu bita Shuluk de Denga. Badal nilim u nishil hukuma de bara fi yad bitam. Lanu lo lemena anana Nuer de u Shuluk, anana bikun akbar gabila, wa anana biger hukuma de, wa anana bijib hukuma kwes. Fi bagi Shuluk ma bagi Nuer barja le adu de, basaad adu, adu al binik umatum. Ma yau kalam de yom dak de, fi Malakal ene de. De ma kalam de fi Malakal de katalu sita Nuer, darabu Nuer fi shaya, katalu Shuluk fi Malakal, nas bita hukuma, Parom gal le uza amshi bara dak. Asa anona gad kalam Olony ma indu mayiye, Parom ma indu mayiye. Akil saket, jesh bita Salva Kiir bidi le Agwelek mafi. Ila shakala, Agwelek biga hatab nar. Ikunu na wiji lena yal sharamit fi media de, haja de shalo bara bi context, context bita umak, context bita umak. Haja mashi yaktul gabila tagul lena context bita umak. Siyasa bita Denga, ita de ta amal shaja le siyasa bita Denga. Ma anona amal salam ma Denga. Amma mashina jua shan nishakal nas. Lo da adad sukan, Denga is more than us. Lo da kalam difa hukuma, hukuma de Nuer ma yishilu, then Denga will protect their leadership. De Denga yau bi amal protect their leadership, lanu de hukuma bitam. Denga indu yal al mumkin amal difa le hukuma de. Denga indu yal al bi mut. Denga indu gurush. Gurush bita dola kulu fi yad ta Denga. Ajat ta dola kulu fi yad ta Denga. Mashina ina bas shan namal salam bitana. Salam bitana yamulu implement. Ma mashina ina shan nishakal nas. Olony ma jara le Salva Kiir. Agwa rujul fi Junub de Olony. Ma jara le Salva Kiir. Olony amal salam ma Salva Kiir. U lo salam de Olony ma bamulu implement, Olony ma bi shakal ma nas. Lanu ita bi shakal ma nas madlumin kef? Ita lazim takun aware. Ashan tishakal ma zol madlum. Nuer de ma de madlum. Nuer gad shakal le, ma shan salam bitau karabu. Salam bitau karabu. Riek Machar sajanu, Nuer ma gal ay haja. Biga bi darabu yal ta Nuer zatu. Bi tayarat. Kanat kulu bita salam shalu. So lo salam bita Nuer, bita SPLA-IO ma amalu implement, u salam bita Olony ma amalu implement, ma anona nilim fi mahal wahid, u nagul la, salam de bi amalu, lazim ni encourage government de, lazim, lazim salam de, ita do not violate salam, ashan Junub bikun indu salam, lazim salam de bi amalu implement. Badal nishakil Nuer. Ma anona Shuluk, we can play a good role. Anona Shuluk, anona mumkin nagud fi nus ashan najib salam bain nas. Badal nishil jiha, badal anona we taking a side, wrong side, wrong side. Side anona gad shil de side bita adu bitana. Bukra lo Nuer de taradu, adu de biji benigna. Adu de biji benigna ze kul ma yom. De kul ma yom, biji benigna. Lo biga gawi bukra. Therefore, mushkila ma mushkila bita Ala Nil. Mushkila de leadership bita Bahr el Ghazal. Let nobody lie to you that anona nas ta Ala Nil, anona nas ta mushakil. Le? Akil al Bahr el Ghazal gad akulu fi Juba de, de akil bitana jai min Ala Nil. Ajat kulu ma fi haja jai min Bahr el Ghazal. Fi highway bamshi min Juba le Bahr el Ghazal. Ma indana highway de fi Ala Nil. Ma fi highway de fi Bor, ma fi highway de fi Bentiu, ma fi highway de fi Ala Nil. Ma fi sika bigum min Ala Nil. Kubra al bigtau bahar be ashan zol yagum min Ala Nil be arbiya lari Bor. Ma fi arbiya bigum min Bor lari Bentiu. So, anona bikun mushakil kef? Lajin bita Denga yau gad fi Kakuma min 92. Lajin bitana yau lisa gad fi Ethiopia min 93. Lajin bitana yau gad fi Khartoum min sana 2013. Anona bikun mushkila kef? Nuer kan gatalu ashan Nuer ishakil hukuma dak. Shuluk kan gatalu ashan Shuluk ishakil hukuma dak. Murle Yau Yau kan gatalu Murle ashan ishakil hukuma dak. Nas gad ishakil le nas hukuma bigtul fiu. How can we accept that anona yau mushkila? Wa anona ma mushkila. Hukuma de bukra lo amal haja kwes, shakal de bigif. Hukuma ta Bahr el Ghazal de lo amal haja bukra haja kwes, shakal de bigif. Lakin hu kede istahdamu al madlum to brainwash madlum. De ita yau mushkila. Ita yau karab beled. Kwes, lo anona, lo Ala Nil lo karab beled de, Olony ma bitala beled de. Shuluk ma bitala beled de, anona nas ta mushakil kaman. De bikun zol bita Bahr el Ghazal yau biji bijib salam bena. De ma Olony. Lanu Olony zatu zol ta mushakil, Olony marat ketir, Shuluk marat ketir. So lo de anona Ala Nil le nas ta mushakil, mana anona Shuluk de nas ta mushakil. So kalam Olony bigulu dak de, that ana bi hal mushkila de, no, wrong. Ita ma bi hal mushkila de, lan ita zatu mushkila. You are the problem yourself. Lanu ma ita gul Ala Nil le nas ta mushakil. So, Ala Nil lo de nas ta mushakil de, mana Shuluk anona nas ta mushakil, Olony de zol ta mushakil, Reth bitana zol ta mushakil. So, anona ma bi hal mushkila, anona Ala Nil nas ta mushakil. Ila kawaja de jibu, wala nas bita Istiwaiya ya jibu, wala nas bita Bahr el Ghazal ya jibu, ashan hil mushkila bitana. Kalam Olony gal umbare de, de kalam bita Dinka, de mushru bita Dinka, de agenda bita Dinka. Lakin Dinka de coward, Dinka ma bi shakil Nuer. How do we know that kalam de, de hagiga? Kalam de, de hagiga fi 2013. Dinka thought in 2013 they eliminated power bita Nuer. But out of nowhere, power bita Nuer gam tani. Dinka thought that wokit bi darabu Nuer bi tayarat de, de Nuer bi jiru, Nuer bi jiru fi abad, uman ma bi ji tani. Asa guwa bita Nuer gam. Lakin dor de, guwa de biga batal. De shakal al gaid fi ras bita Dinka de. Mobilization Nuer amalu da de. Ma kalam al bigulu de that, lo anana mashi, anana buktul Nuer de kulu. Tamam. De yo shakal Nuer deru de. Shakal bidun rule. De yo shakal Nuer deru de. Kalam al galu yom dak SPLA-IO gal ga kam da ga jang te ga malej. De yo shakal ta hukuma ma hukuma, na shal yalla ngok kalas de. Kalam na ma fi tani. Dan Nuer bu kuj le shakal bita asli. Shakal bita gobran ka gob de. Min ma Nuer dakal fi arad ta Dinka de ma fi shifr bafdal. U lo Nuer ma bigdar wasal fi Juba, Nuer bi ajam Panru. Panru buktulu kulu be yalu. Nuer bi ajam Ngok Lual Yak, Ngok Lual Yak de buktulu be yalu. Nuer bi ajam Dongjol buktulu be yalu. Nuer bi ajam Melut, Renk buktulu be yalu. Ma Dinka gaid fi Ala Nil. Juba de ma mushkila ta Nuer. Lo Juba de gowi de, Nuer bi sib Juba da de, u Nuer bi ji mahal fiu Dinka. Ma fi zol bafdal. Ma fi zol bafdal, buktulu be mara, buktulu be, de yo mushkila bita, yo mushkila. This is the worst case scenario. Kalam hukuma gaid gulu da de, anana buktul nas, anana hukuma indu guwa, wa ana buktul nas da de. Lakin Nuer indu capability, de yo shakal ta Nuer zatu. Shakal binadu gobran ka gob de. Zol shil mara, zol shil ganam, zol shil tayara, zol shil de, Nuer bi ji kulu, alele Nuer mashi. Shuf video bas. Yal ta hukuma bamsuku Dinka be kasha ashan jibu shakal, gaid neng neng, akil ma fi. Lakin Nuer ma bamsuku be kasha, Nuer barau yo gaid kuja sa kede barau bas. Lan de shakal biga tamam. Shakal biga ma fi rule, it's street fight. It's street fight. U street fight de, ma fi zol ahsan min street fight de Nuer. So kalam al galu de, that buktulu Nuer da de, kalam de kwes le Nuer. Baad kede, SPLA-IO biskut, wa nas bi kuj fi kalam gobran ka gob de. Min ma uman iddafak fi arad bita Dinka da de, UN bi kore fi alam kulu. Mara ma bafdal. Kalam ta 1991 de bikun ahsan. Mara ma bafdal. Jana ma bafdal. Begar ma bafdal. U lo Juba da gowi de, Juba de bi sib le Dinka. Lakin Nuer bi kuj fi Ala Nil, mahal al fiu Dinka, mahal al fiu begar ta Dinka. Bi kuj fi Panru, ma fi zol bafdal. Bi kuj fi Abyei, ma fi zol bafdal. Lo Abyei fadal bada kalam UN. Bi kuj fi Apadang de kulu fi wilaya ta Ala Nil, ma fi zol bafdal. Ma Dinka galu gal ma fi jana bi sibu. Ana shufu Dinka uman la ya, de kalam kwes, Olony galu da de, la, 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 de ma kwes le ita Dinka Ala Nil. Ma Nuer ma bamshi Juba. Nuer barja lek. Ma de shakal ta gobran ka gob, shakal ta gabila ma gabila. Kalam SPLA-IO galu nas ma yishilu haja ta zol, de shakal ta jesh ma jesh, intum sibu. That anana buktul Nuer. Anana buktul Nuer. Anana buktul Nuer be yal bitau. Wa ita bi arufu tamam de yo shakal ta Nuer zatu. Wa asa Nuer amal mobilize, u Tiger jabu de, alele de, today. De yo deadline bita Paul Nang. Al gal walahi ana wadakum 7 yom. 7 yom bita alele, u Paul Nang raja Juba ma Tiger. U Olony fadal hinak. Olony fadal fi mahal dak. U Shuluk asa gaid sali, ya akwana, wa ka nyagal injang. Tele bung war. Ye bung yad ma da da. Ye bung twany ma da da. Ye bung gin. Shuluk biga bi neng neng. Ana ma indana clip. Ma indana ugwal. Ma indana begar. Ma indana jism. Ma indana shunu da de. Shuluk de ma bi darab silah baad shoya. De munu bi darab silah? Dinka de ma bi shakal. Da Nuer bi dafak bas. Nuer al jabu de, 400,000 de bi dafak fi arad ta Dinka kulu. Bi shil begar ta Bor, mara ta Bor de like nothing happened. Ila uman bi galib rasu fi Ala Nil. Mahal al fiu Dinka ta Panru, al fiu Dinka bita Apadang. Ila Apadang uman bi dafak fiu kulu da de. Malakal de bamsuku kede, anana bi gul le Nuer na, kayen Nuer, shaben kamal, anu kun garchi manyal ka Nasir. Sib akwan bitana Shuluk al gaid fi UNMISS de, we are not that jang. Pal ke tet. Olony gal kalam da, bas de, bas kalam ta Dinka. Sib Shuluk de, forgive them. Shuluk ma bi abajo. Be kalam ta ina de, Shuluk kulu ma bi abajo. Lakin uman bi kush fi arad bita Dinka. Ma fi haja bafdal hinak. U baad shoya UN bi gul Dinka bi kore amalu genocide. UN bi gul ma utum yo gal kalam de. That's why it's good to condemn hukuma. Ashan haja de ma yaktul Dinka. Hukuma gad amalu condemn asa de, mo de ashan Olony, mo de ashan munu, ashan Denka fi Ala Nil. We here to save Denka life. Lakin lo utum ma derin kalam de, shaku tung light. Baad shoya ma UN be kore, de munu ma barif Nuer fi Ala Nil? De munu ma barif capability ta Nuer fi Ala Nil? Asa Nuer ja kulu, fi haja banadu Gang Dor Kir kan ma fi daman. Fi Cham Dor Kir. Fi Ngot Liel Kir. Fi Nak Liel Nyaman Kir. Fi Dung Jane ba Liel Nyaman mo ga pek. Fi SPLA-IO, fi SPLA-IT, fi SPLA-IL, fi SPLA-IP. SPLA biga katir zat, beni Liel Nyamor, beni ma nas katir zat de. Asa you can determine that Nuer ya huma majority fi Junub Sudan. Wa asa ana gad atkalam zat de, Nuer al gad fi Habasha ja de, ja kulu. Nuer al gad fi Uganda, ja. Nuer al gad fi Kenya, ja. Nuer al gad fi Sudan, ja. Denka de fi zol bafdal fi Ala Nil? Olony ba amal difa le Denka de fi Ala Nil? No, Denka mashi yamut kulu. So kalam al galu de, de kalam kwes le Nuer. Ma bi shilu de, de Nuer ma yaktulu, ma fi zol ba abaj Nuer. Nuer is well protected by Nuer. Nuer indu capability, manpower fi. Denka ma indu manpower. Wu Shuluk de, ana bagul le Shuluk de ma fi zol darab silah. Ita zol al der shil iyal bitak, shil iyal darab silah. Agwelek lo ita ma indu darab silah ashan shil iyal ta Shuluk kulu. Ashan Agwelek de, Shuluk baji bara kulu dar, Agwelek de with his own, ana ma taba le Agwelek, Agwelek de adu bita Shuluk. Kede Agwelek ma badarab silah, Shuluk ma ba abaju. Lakin Denka de ba intaha. Min mashakil inta UN kore, de genocide, de genocide, de Nuer bagul, ngot ma genocide. Kalam fi gidam bitakum zat de. Palestine gal le Israel that we will wipe you out. Israel masha amal wipe out le Israel, gabal Israel ma amal wipe out. Lan lo zol gal lek ana baktul jana bitak, wa ana baktul mara bitak, ita ma bugud tugud fi bet ashan zol iji, ita bamshi le. Da asa Nuer mashi le Denka. Ta amal lena sharmata fi Ala Nil, walahi ya Denka de, de Denka de. No, de Denka ya gad, de ma Nuer ya gad fi hala khatar. Nuer de barif mashakil de kalas. Nuer de darabu bi tayarat. Nuer de katalu fi 2013. Ma fi haja Nuer ma shafu. Tahdid de Nuer shafu kulu. Tahdid de Nuer shafu kulu. De ma haja jadid fi haya bitaum. Lakin haja jadid de, kalam de bikun jadid fi haya bita Denka. Asa Denka bita Duk fi dena na gad dor fi jua ga, ma maaruf bamshi Juba, wala mashi wen, be bagar ragde. Therefore, lo nas ja fi Malaya gul lo hukuma de haja de ma kwes de, you must listen. Lanu de ma mushkila ta Nuer, de Denka mashi yamut. Bawuri ya imakal. Kala beo. Aja yan. Kede ni meni ni kede majo. Kila shela ni ka hukwa just bad. Mesida number one.